Staon hie op 't Stationsplein. Hie wuuert vanaovend 't nuujjaor van de vastelaovend begroet. Veer gaon ins effe kieke wat hie allemaol te doon is. Sibert, nog geine vastelaovend same, mer toch de lètste gank veur dich hie nao Statie veur Statie in hoedanigheid es veurgenger van D'n Uul. Jao. Wie veult det? Jao, hiel dubbel. Ich höb net, jao, is d'r ein prachtige receptie gewaes, dao zeet geer gewaes. Ich höb d'rvan genaote. Alle leve wäörd, fijne wäörd, werme wäörd. 't Waas ein werme deken. Zoväöl waardering. En noe, jao, de lètste kier hie op 't Statieplein. Hè, veer gaon dalik, gaon veer metein, gaon veer de vastelaovend waal gekómme heite óm 12 oer. Dan geit de muts op. En dan gaon veer morge de kanonsjeut aafsjete. Mer veur noe, 't is dubbel. De wèts, de geis stoppe. 't Is good gewaes, fijn gewaes. Ich höb d'rvan genaote. En ich höb van 't ganse verke gevraete. En toch, jao, noe is 't in. Nabij, zègke ze. Jao, ich zèk 't ouch mit pien in 't hert. Veer vinje 't hiel jaomer det se geis. Hè, want in de vastelaovesmins in hert en niere, die tröfs se mer zelde, die boete häör eige vereiniging kinne greuje. En dao waas doe d'r eine van. Det vinj ich waal hiel fijn gezag. Dankjewel. Det vinj ich sjoon gezag. En doe höbs neet veur niks 'n badjas gekrege. Doe höbs vreuger de tied neet veur gehad veur 'm aan te doon, mer noe kriegs se de tied. Det gaon veer zeker get van doon. Dankjewel. Hallo Roy, hie op 't Stationsplein in Remunj. 't Fees van D'n Uul, ze begroete geluif ich 't nuujjaor van de vastelaovend. Roy, wat höb ich gehuurd, doe geis mit aan 't Kuffer-LVK? Jao, veer gaon dit jaor mitdoon aan 't Kuffer-LVK. Veer höbbe veurig jaor Idol en Show veur gemaak en det is vrie good gevalle. En dit jaor höbbe veer Takata gedaon, dao gaon veer mit mitdoon. Wat geis se doon? Takata. Det liek mich ein hiel good leedje. Mesjien kump se net zoe wied wie 't veurig jaor. Jao, laote veer 't haope. Det kinne toch allein mer de jury bepaole, hè, en de minse thoes. Jao, es ich allein in de jury zal zitte, zou ich zègke: de bus 't al. Want ich vinj dit zoe jovel. Mer veer gaon dalik effe nao dich kieke. Veer winse dich hiel väöl succes en veer hope dich hiel dök trök te zeen dit jaor. Dankjewel. Väöl plezeer. D'r waas eine jóng, dae stóng op 5-jaorige laeftied, stóng dae al op de bühne. Op 5-jaorige laeftied dach hae: ich mót zinge. En det deeg 'r mit zoväöl plezeer. En oeteindelik kwaam 'r ouch ech in det zangvak terech. Ai, det is jovel, ai. Wat lekker. Drejje mit 't vutje. Jao, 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 zeker. Zeker ein golf. Wèt geer ins wat 't is? Takata. Welke chick deit de takata? Loer ins. Sjödde mit die volle takata. De takata mee. Sjödde mit de takata. Sjödde mit die volle takata. Sjödde mit de takata. Sjödde mit die volle takata.